Hello, you are welcome to Nzema Today TV. This is Adiema Kaku. Learn how to pronounce names of some fruits in English to Nzema. Ɛmaa bɛ akwaaba, ɛnɛ yɛba Nzema Today TV azo. Adiema Kaku ɛ. Mɔɔ bie azukoa kɛzi bɛbɔ baka ma mɔ aluma wɔ Ngilenza nu yɛahɔ Nzema nu. Bɛmaa yɛbɔ ɔ bo. Orange, akutue. Orange, akutue. Guava, adoloba. Guava, adoloba. Lime, domunli. Lime, domunli. Sugar cane, akanla. Sugar cane, akanla. Pawpaw, ɛkpakpa. Pawpaw, ɛkpakpa. Pineapple, ananse. Pineapple, ananse. Banana, kongo. Banana, kongo. Mango, amango. Mango, amango. This has been our lesson for today. We've learned how to pronounce some of the names of the fruits in English to Nzema. There will be another time for us to learn another thing. Ɛnɛ yɛ ɛzukoalɛdeɛ ne, yɛfa yɛvi baka ma mɔ anu. Kenle fofolɛ yɛbayia na yɛ nee bɛ azukoa debie fofolɛ. Adiema Kaku, Nzema Today TV azo ɛ. Ɛse, bye bye.